Va ora in onda Casa Stipancich. E cos'è sta roba? È la sigla. Bon, va ben, ciò. È sempre quella, come ogni lunedì. Basta che cominci. Sì, dai, nonno, attendi ancora qualche secondo. Ma no xe finì ancora? No, ancora un attimo di pazienza. E alora? Dai, ecco che inizia. Oh, eccoci, Brian. Come xe? Ara, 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 Marisa. Cosa, Ciano? Sta facendo le capriole per aria. Ara che roba. Dai, Ciano, finiscila. Su, dai, Brian, contami, com'è andata a scuola oggi? Hai ciapato qualche voto? Sì, nella verifica d'inglese. Ah, sì? E che voto hai ciapato? È sufficiente? Buono? No, ho preso 10. Orca, cosa? Per buono? Che robe, ciò, che bravo che sei, piccolo. Sì. Si vede che hai ciapato tutto di nonna. Ah, sì, sicuro, farà scole anche lui. Dai, già che hai ciapato questo bel voto, adesso nonno ti porta in città e ti ciole un zogatolo. Ti va bene? Sei contento? Ara, sì, non finisi più de saltar dala gioia, non so io. Bon, dai, che zogatolo volesi? I autini, i soldatini, cosa? Ma, un iPad. Un i-cosa? Ah, non so proprio, ma, Brian, cosa è un iPad? È un tablet. Ah, beh, adeso go capì benisimo, ara. Bon, ma cosa costa questa roba? Ma, non so, attorno ai 400, 500 euro. Cosa? Ma cos'è, de oro sta roba? Dai, Ciano, adesso non sta a fare il caia. No, no, beh, ma non è che ci vanza tutta questa pila, no? Beh, ma qualcosa sarà ancora restato in musina, no? Sì, però non è che adesso posso svodare tutto per sto zogatolo. Ma no, dai, su, Ciano, è per il piccolo. Cosa? Pel giornale? Ga aumentà così tanto de prezo? Ma no, dai, Ciano, sto parlando di Brian. Ah, lui, picolo. Sì. Ara, sono proprio stanco, vado a buttarmi di là un fiatino. Ma, Ciano, e il zogatolo? Ciano? Ciano? Già finito? Sì. Come? È finita la puntata, nonno. Ma mi volevo andar avanti, scusa. Vabbè, però non si può. Ah. E bon, ah. E bisogna aspettare fino a lunedì prossimo. Ciò, mi no capiso sta roba. E alora?